Hene mai thokla ga in yakpe uba phunglak pokhe. Hene mai thokla ga in yakpe uba phunglak pokhe, hetsang pongsang menduk mana kusi wepa lunglak pokhe. Hene mai thokla ga in yakpe uba phunglak pokhe, hetsang pongsang menduk mana kusi wepa lunglak pokhe. Naga sebe masinge naga thobo pobo bokha. Naga sebe masinge naga thobo pobo bokha. Thejo thejo kiduk puba lungma somba tunglak pokhe. Hene mai thokla ga in yakpe uba phunglak pokhe, hetsang pongsang menduk mana kusi wepa lunglak pokhe. Lungmending sewaro. Adangba adangmase, akhen thingga reban, akhen sakthim leba lakpa ambe, aingo mim leba nang chengma phang, kon hikla rika, hene mai thokla ga in yakpe uba phunglak pokhe, hetsang pongsang menduk mana kusi wepa lunglak pokhe kila. Sami lal le penching tondung, kon penching hanu sorik sorik, kerek tutugen tumehang yaklagen suhang naligen thangben sa sisagen menchin sa, kon Yakthung thimbe ani sakthim u lamdak mening, alo inga nises angdenbe adangba adangmasi nu sorik wa, hekkyang Indigenous Television, ITV Nepal, hekerike Temuki Menchayem, hekerike Temuki sumha lunggi khemba angyungba kerek adangba adangmasi lamdak meninglo, kon thimbe inka lamlut irong peka rabatar.